Nhim đi đi, tang lăng nè. Nhá hảy lạ, nhá hảy, nhá hảy đấy. Ú, chồng ai chồng hả hởi hả? Ú, chảu pán hên có lạ quên. Cái mưng chảu kịp pán đấy. Chảu pán kheo đi. Yên có bà pán, mẹ có đâu hả đi mưng. Tại ai hả, mà làm pán, mà sòng pán mà là ai có phù hợp ấy. Mà ao à? Chắc hay bỏ ra hình xin đi. Của mít, của mít, nhá hảy. Có chứ hùa đấy. Khôn hùa. Chắc cái máy, mưng săn mà tăng đi. Ai, máy, săn máy. Hảy đai chảu khôn hua đai, hảy đai. Hảy đai chảu khôn hua đai, hảy đai. Quay chảu hảy là hai chảu nè. Ừ, chảu quay là hai chảu nè, song chảu lốp nè. Ăn săn phải kem cả mà. Hảy đai, ai bảo thằng. Cái đai đai, lốp cân tuổi nó tầm mình nó, hai bốn mình hả? Hảy đai chảu khôn hua. Cái đai đai, vẫn còn đi mày. Nè, mắn hảy đai khôn hua ta pé nè. Ai chăm nó cân. Nè, mắn chứ hảy cả mưa đâu. Ê, quảng đi nè. Ô, ỉ mưng ỉ hên nè. Ai, cũng nhắm thùng páo xin nè, nó đi. Mà ỉ chảu à? Ăn nhíp. Vào nè. Ở đây nhíp. Nuốt nhíp cái gì ấy. Lòng mình tự mình nói đi nè. Lốp khôn tả. Mẹ lốp khôn tả nè. Khôn tả, chém chắn đi nó. Chém hả? Cũng cho cái sao mà. Mắn lăng đi, mắn lăng đi, mắn lăng đi. Nó phải la, phải la, chứ phải quay la, quay lo. Mưng á. Quay đi la. Điêu bia, mưng á, phải. Máy, máy ngay, máy. Máy ngay. Máy, máy, con đi nữa. Ai bảo phăng máy, máy, ai hả máy? Sự kém quá lạ, ơi. Tắt căng ấy. Tắt căng. Ăn đi đó, phải sư kẹo mũ. Đi đó là phải sư, có bánh bim bim nữa. Tán nả mị. Pán cả mị đi. Ăn bánh bim bim hả? Hả, pán ăn đi. À, pán ăn đi là phải sư bim bim. Nhá hảy đai. Nhá hảy đai, ai bảo nè. Ôi, tè, mẹ nó pán, pán hả, hảy ốc pi nọng ơi. Cân, pán ăn sư bim bim, pán ăn chắc ăn độc sư có độc à? Má này, hả, pén xì này. Kém nữa. Kém, làm kém pán cả mị đấy. Nè. Ưn đaư, ꞌmắn ꞌcọ ꞌva săng ꞌmá hên ꞌnạ ꞌcương đaư hả, tớ ꞌcọ ꞌngớn. Pên hả sư à? Pên sam pán ó đô. Pên sí đô. Pên sư hả, sí pán ó. ꞌMắn chảu chẳn au ꞌva sam pán ꞌnị ꞌquá. ꞌMắn chảu ꞌva sam pán sí à, cơn. Ô, ꞌmắn chảu ꞌva sam pán ꞌnị. ꞌVa kheo kheo à? Hơ, ꞌí ꞌlo kheo mốn nhớ đôi nà. Ăn đô. ꞌÍ ꞌcọ ꞌva kheo ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Hãy tham ꞌpi ꞌnọng ꞌchu ꞌcốn ꞌnị ꞌquá. ꞌÍ ꞌcọ ꞌva kheo, hãy chảu ꞌva kheo nà. ꞌCọ ꞌva cai ꞌva ꞌí ꞌlo ꞌva kheo ꞌnị. Hả? Hãy khổ kênh cái này, cái số quảng con chào bà, chào bà Y ꞌquá. Làm với. Có bà, bà ơi, chắc chắn nó bỏ ra. Ngăn của nó này, tay. ꞌVa ꞌchẹ ꞌva kheo ꞌsịn. Ừ, ꞌva kheo chắc pên ꞌnớ ꞌlạ. Bà kheo, kheo Y hả? Hả? Bà Y ꞌquá. Bà Y ꞌmá thảu chúa, hình hảư của liêu nà Y. Hê môi. Ăn ꞌnị ꞌmắn ꞌchí hả ꞌmá ꞌmướng ꞌhướn máư ꞌva. Hãy của là ꞌchí hả ꞌmá, hãy của là ꞌchí hả ꞌmá ꞌmướng ꞌhướn máư, ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. Chắc ꞌchí hãy, ó, hãy, hãy. Hãy ꞌnọng ꞌnhính ꞌlới. Hãy, ó, ꞌmắn hãy chảu. Hãy ꞌmá ꞌpông ꞌnọng ꞌnhính. Hãy, hãy, hãy. Hãy chụp, chụp. Hãy của ꞌchí hả ꞌmá, hãy của ꞌchí hả ꞌmá ó ꞌhướn máư, của khá phổi. Ê, đi. ꞌNị cơn păn căn ꞌcốn bái căn nà, máy, máy, á, hãy, păn căn ꞌnị, máy, păn thong, păn thong, máy, máy. Nhá ꞌchẹ ꞌchí ꞌnị, máy. Păn, păn, máy. Păn, păn, máy. Máy, máy. Nhá ꞌchẹ nhá nhảy ꞌchí ꞌnị. Máy, máy. Ừ. Máy, máy, păn căn ꞌnị. Ê, sa ꞌva hãy ꞌchẹ ꞌsịn ꞌlạ ꞌnạ ꞌnọ. Ôi, chào ơn chịu đây bơ. Ôi, ꞌmắn ꞌmá đâu, ꞌmắn ꞌmá đâu. Păn căn ꞌnị, păn căn ꞌcốn ꞌnị. Máy, máy, păn căn ꞌcốn bái, máy, máy, thế nè. Bà tè bà đi nè, bà chịu việc. Hảư phưn páo ꞌnạ. Hảư phưn páo ꞌváng ꞌnọ ꞌmí. Thế nè, hảư phưn páo. Ai kính ꞌlạ ꞌmo ꞌmứng mết cứ ꞌlạ, ai ꞌlạ ꞌchí hảư ꞌmá kin ꞌlạ ê. Chứ ꞌnọ ai ꞌlạ ꞌchí hảư gửi phong bì khăn máư ê. Hãy nhắn xưa số lẻ thôi, ba ꞌnọng ꞌmứng ꞌchí au ꞌto ꞌlạ, ꞌmứng ꞌchí au số mết. Số ꞌnị ꞌlạ ai ꞌchí lỏng phong bì ꞌsịn ꞌlạ. Khay ꞌmứng lượng au, ꞌmứng ꞌchí au ꞌva lượng, au ꞌí ꞌlạ ꞌchí lỏng phong bì ꞌnị. Ăn tè ꞌchí kin ꞌngớn máư ꞌlạ. Ai ꞌchí kin ꞌngớn máư, bó đi. Ai ꞌchí kin ꞌngớn máư, ăn au. ꞌNọng chảu ăn mết ꞌva. Căn nhắng săng ꞌmắn ꞌchí ꞌmá ꞌhướn máư đế. Căn khay ꞌí ꞌchí lỏng phong bì. Tăng ăn ꞌcọ au khửn ꞌmá lan ꞌmắn êng. ꞌChí chăng pố, ꞌchí chăng pố máy đảy ꞌí, khé ꞌchí lỏng phong bì xiêu. Lế sút lới. Hảư ꞌngớn săng ꞌmá, hảư phăng ꞌmá. Au len thớ. Ô, a lay len. ꞌMắn len ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng. Nhá sự lới. Chưa lới ngay. Ô hô, ló với. Hảư đảy cót ꞌcọ bó đảy, ꞌchí cót đi ꞌcọ đảy ăn. ꞌVa cốn cót ꞌcọ bó cót đi ꞌcọ đảy. Chảu ꞌmí me chụ cót ꞌcọ khay. Mú nốc ꞌva. Au ꞌngớn chảu sết ꞌva khé, ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌí ꞌlo pay tăng lẹo, nhá hảư ꞌmí chụ lới ꞌnớ. Săng lới săng lới, bấng nả ta ꞌí tham lới ꞌmá bó đi. Hảư cót đảy hớ căn ꞌnị, sắc pán sí ꞌmá. ꞌMứng ꞌnớ sến ba, ꞌmứng ai ꞌnớ. Ma ai ꞌcọ chăng hăn ꞌnớ, sưng khay ꞌcọ ꞌchí pên au khay. ꞌMứng ꞌnớ, ai ꞌnớ, cón ꞌnị ꞌnớ. Căn sí ꞌnị ngam pên ngam ꞌmá ꞌí, ai. Ô hô, inh mo ai, ai, au ꞌmá bó đảy ꞌpi ꞌnọng ới. Au, au. Chảu bang ík, au chảu bang ík. Máy au ꞌmá pan ík chăng. Sí ꞌnị, ík khăm ꞌmứng khửn hả ai, sự săng mự ꞌnị ꞌnớ, ꞌmứng ꞌchí hảư ai ꞌnạ. Cúm ꞌnị săng. Cúm ꞌnị săng, chảu ꞌlạ chu nả lới, ai ꞌquá ꞌngớn ꞌmá, ê, ên, chá điêu bắt sống tủi ꞌnị ꞌnớ, ai ꞌchí hảư thưng ꞌnớ. Điêu nảy ꞌchí hăn. Sìn nớ, bók phăng nả, chự vén pay, chự vén bin bin nớ. Lên chă au bảu đớ. Má đi nả ík. Má chảu ngơn au hảư cón, tăng tết má đảy. Má năư nị, má nị cón. Au má lẹo, au má lẹo. Mảy nả, tong dú măn cáu ík. Táng đơm má lẹo. Nị, mảy tham au nớ, mưng má cón. Pay tăng lơi, hả sáo, hả chụ hả sáo lai, tăng thim khương nị lẹ nớ, phay cắp phay tham, hảư cu nọng mưa kị má nớ, má pọ mè chụ cáu, hảư pên nọng nhinh ngay sì, tham ngơn, thả má lẹo cá mế thắp pua má song hả lai ngơn lơi, song hả lẹo chảu tì kin lảu chaư bo, pên nhăng hả 60 păn nặn thớ, hảư bó lai bó nha chaư bo, pên hảư chaư bo. Hảư thúc hảư thướn nớ. Hảư thúc hảư thướn, hảư tá kiên nhao sung hả pay họn nớ, pay tăng măn lơi mí chụ đảy nả, bók căn đi chăng chụ côn nớ. Ton đảy đi chăng nả pì nọng nớ, khỏi bin buôn hảư khỏi nả. Hảư mè. Au ngơn nọi chạ, măn au má ík chan nưng, au má lẹo, au má ík. Thăm má lẹo, thăm má lẹo tăng ík ạ. Hảư ăn, khạ, hảư chảu hảư bó hảư khạ, chảu pan bó pan sì nả, tè mưa cón ăn mưng then bó măn, ăn nạ, au nọng pay dáng nị then, hảư ải nớ, cón nị ăn tưa nả chăng, ải chăng theng tô nị sịn mưng hảư nọng báo khong nị. Và tè măn quái nả. Hua nả êng, hảư nọng. Măn pên nhăng chự cọ khaư cọ khong sia nớ. Lưm sì lọ má báo, khaư chăng chự thúi. Khạ, chảu hảư báo má sì, nị chă pên au nớ, báo hảư chảu sì, lẹo cọ bó mí chảu í nạ, tè má nọng pên dáng nị, tè căn, lưm sia nớ. Chă đảy pay tưa nưng, chă đảy tốc puốc văn au lẹo. Khong pi. Nớ. Khoa hau chơ, tô nị nớ. Tô nhaư nị hốc păn song tiếu hảư cá sá lung tì năư măn bả, nức và tô nặn cọ chă ngu má lẹo nị, ăn nặn. Ha ngơn. Ngơn, hau. Bó chuối nọng bó. Ha ngơn nả au vạy cọ đảy. Má pọ mè má kin nả, chọp au bo, chảu khe pay hả và mí sắc pả nạ, khong thông ải nhăng bia sia hảư. Pên chụ băn, chảu má kin lảu. Năng báo tai. Cảu lạn sì. Cọ pên dáng nị, mưng héng nọk nớ, héng nọk khương nớ nị, dáng nị măn nớ nị. Mự nả nớ, pên neo nị lớ, nọng hau cọ thăm ngơn pay. Nọng báo, nọng báo khong điêu nọng tẹ. Khaư. Điêu ải chăng lá hảu nớ sịn. Nọng nị báo, cảư cắp pọ phôm mảy đăng lẹo, nọng tô phăng mảy đảy đớ, pên dáng nị đớ. Côn Tay. Mự bó mự hau nọng hau cọ puông ngơn pay. Sự mết mự nạ. Nọng hau cọ puông ngơn pay đớ, kiêu bó mí đớ, nọng hau mảy liệng be đớ, phe hau nhăn pay cốp tốc, mảy pong, cọ lơi puông ngơn. Pong má cắp bản nị kì cuôi cọ khơi. Cọ lơi au ngơn táng hươn nạ chảu, tiêu mia nạ tí nạ, nhăn pay, má ha hau cọ tham sắc pan ngơn, chắc cọ má tham nọng puông ngơn a síp nặn phôm hảư phua pay hến ô căn ngơn chái ngơn khảu ha hảư cón đớ, nả hai pọ hai thớ đảy cay bản sì nớ, au bép nặn măn chă lưm chút tì nị lớ. Măn nị măn lưm hau má tham mưng lơi nả. Nhăng sá mảy kì tè kì nhăng hến song họi năư mế nị, au họi nị hảư nọng tham mưng thái ăn lăng ạ sịn họi. Ăn au ngơn pọ má họi nưng đảy pạ, pay sự nặm, au sao păn song họi nạ pạ, sự họi song. Nọng báo cang sung bo. Báo cang sung má, nặn lẹ, kì síp lơi, sao păn lẹ 30, sao păn, pên họi sí, họi sí. Bảu mết lẹo. Họi sí cón nạ. Điêu năng công đết má đì, ăn nị báo khong lơi. Công đết má ha. Công đết ha họi đế. Ô. Nọng ha pay lơi, nọng ha ăn lăng, tươn ha họi. Ải hé nạ, mưng song họi lẹo nị với, pên lương nớ, và ải hé nạ, mưng song họi pạ, song họi, pên tăng ải nặn pên sam họi lai, cọ chă cớt sí họi hến lớ pạ. Điêu hảư síp khắp lai điêu song họi nớ. Cọ hụ lẹo, hảư cá mên nặn lơi nhăng 200, 202, 203. Ô, pọ mè pì nọng, mí 204, ton đảy chá nị côn sí nớ khảu má nhăng bó mí tăng lụk và. Sộc lai đảy pả khoi nớ, sộc lai đảy khoi đảy, mưng thịnh lai sáư. Ngơn khaư hai. Mí ngơn thưng đảy sí đế. Khaư mưng. Đảy sí lô. Mưng khơi hai họi nưng cón nị. Hảư măn cá chai ăn lăng hả hốc bườn má đớ, nhăng chảu lai nớ. Cọ mưng khơi hai họi nưng cón nị, ải song khơi họi cón, pọ chă nả ải chă ha má. Thả bó mí báo chă má êng pay au lơi điêu má, chảu lẹ non má, măn chă sì mết. Điêu báo, cu pên nơn quá hảư sút lẹo. Nhăng chảu, khaư mưng chă au công lớ. Báo chít ta nạ. Sì đảy sáư khảu cu lạ. Lẹo mưng chă au ton năư má lên cón. Mảy và ăn sao păn. 50 nớ, và song báo nạ. Tè và au ăn mưa tô sì và bó hụ. Mườn sút nhọt song cáp và. Mết song báo. Và mí nị cai pên má lẹo ha và song ăn lơi. Mia báo seng quảng quảng và sì tiếu khai căn, chăng má liệu nả au lụk chạ, mự năư điêu lẹ, hảư mưng, au hẹng đảy pên ngơn 12 điêu sịn po lụk. Lăng ngơn, ăn ngơn báo nả, cu chă au 50 păn, ngơn quam cu đảy tiếu và. Chư và báo sìn. Nị, chă au. Và au síp. Su tăng tè tè su và chi dú côn khong, cu đảy tiếu và su đảy khe côn khong lẹo và, thả và su nhăng khảu mảy sụ căn chạ, khong nưng thôi au má cu hảư ha cu và săng, má. Và đớ, ế, mưng chá tăng nọng lụk khảu, mưng cọ chá tăng ík và. Ăn măn nưng măn chă ăn mưng sáư chaư. Nhăng sia, cu cọ chă đảy nớ ê lẹo, điêu cu sắng khớn nớ ê. Ôi nị. Chá tăng mưng cón nớ, lọ nớ, tăng mưng cón. Khoi hăn hua quá. Ăn pa song khảng báo tàu đaư ạ, mưng cọ chă má lan măn lay. Hới chảu ăn nị, chaư lụk nả. Pay kin nặm ngẹp năng nị, păn nưng. Au, au, au. Au, au. Hới nớ, mưng chă má tham ton nặn, tam pay au liên au nớ, ải sí, ải sí. Măn cọ nhăng dú sá chung hua nả. Then cọ nớ, ải cọ nớ, tè lọ, sọt sá lá. Họi, pả tá cón nả. Hảư pên sam họi sí, lẹo pên ải khớn cọ pên và. Vao, bắc nọi nớ, kho bắc hảư. Ải chá, ton nị cọ lơi sam họi nớ. Ô, nhăng lưa 300 pơ sến, chă đảy sí tớt thoi má đảy bó đảy. Ờ, lo đẹo tơ thói. Đẹo tớt căn nớ, mưng tí xí, ải chư tớt má té. Măn má, măn má. Măn chí cang poóng cang vêng cọ cẹ cu chí tang nị. Cu lo nơ bản nọ, nơ xạ bản. Chụ nảư. Và má lók côn nảư, má au cơn xạ chảu má kin non căn, côn chau bản ải bản. Ải nơ cón nị nớ. Và. Ải nơ cón khay ải cạ chăng tay lẹo lo, bấu mí hang lẹo lo. Xí tốc chaư, ôi, khaư lay má tham, má lẹo cọ têm mưa, bấu mí kin lẹo lo, căn nớ, ton nị cọ nặn nạ, au ngơn, ăn au mưa cơn, au ngơn má hả xía lơi, au khưn má. Ờ, xí mí lai nớ, má pay căn mè má nị. Au bấu mí té. Thả bấu mí là bấu mí là xẹt bấu mí chaư mảy, ík phổm phăng phặc. Phặt thừa má thàu đaư, phặt thừa là thàu đaư. Ík hả bao thàu nặn nớ, ík hả bao đuổi, ôi, ík cạ bao lơi, té đảy pì nọng đảy pay tặng hả bao, cạ bao lơi. Bắc mưa cón cha nị. Ík cạ bao lơi. Đết phay ạ. Bấu mí, bấu mí, ôi, cọ bấu mí. Cọ au liên phái nớ, au liên phái ạ. Ờ, au liên phái mía măn chí hụ nớ. Mí té khen lơi, tam lẹo nị, khai nớ ton nị. Chí au liên phái xía pay đảy. Xóp thột chụ nạ. Măn cọ hặc lừ hả căn nè bản. Xao khảm nọng. Cọ nọng cu măn cọ í háu cọ nhăng khoen căn chaư mảy, ờ, au cón nưng ạ, xong họi cón nị. Mí khắp cu nị. Đẹo xốc cạ la luông ngay nớ. Cơn pay. Ík căm cu nị. Phủ xự phủ nọ, xống lột hả xự. Chảu bấu đảy xung lẹo. Xum pì nọng háu nọ, khảu mí ngơn té háu kin khảu 300 thưng côn cọ. 300 thưng 300. Té khảu căm ngơn má té, ô hô, hêng nớ khaư. Măn chí xí nơ xí tớt. Măn nạ ê, côn hèng cu lơi, chí pay tiêu nảư đảy cọ hèng nhá tí tàn cu non đu xí, dú ík cang pá ík và cọ cang khong ík và. Mè chảu cớt hặp ta xía cọ nà, té bản măn chí xía lay, măn xía là cọ năm xía hêu tớt bản. Măn hả phổm mí ngơn đảy đăng chái hảư mưa kị. Tăng lăng ngơn. Xía tăng xía thô, khaư đảy cu cọ hang lẹo lo, ép lẹo lo. Báo mí ngơn chá la pay, pả nhả pét tơm xí. Au khong mưa cọ xong ăn chaư mảy, ải mạy. Ăn nạ pên non pên tang hai ai. Au ăn nị cọ au mưa. Pì nọng ơi, í lo đớ, đếch côn chaư háu đók báo bấu mí ngơn nhá hả pay ỉn chụ lơi đớ, pay ỉn chụ pên neo nị lo, ngan pa khỏi tươn tí khỏi lọt pa lọt má cọ lơi hả hốc bươn má đu, bấu chaư au bon má pọ chắc xía neo lo khaư nạ. Hảư ngơn. Nọ. Bấu mí. Xỉn mưng cọ chí má ton nị nọng nị, hụ chắc má tiêu ngơn mưng nị nớ. Pì hom mảy. Hom hảư cu. Má nọi, nọng Xọn mưng cón mảy. Khong hảư mư khék cón lơi. Au phua má chăm cu. Má, má, au ngơn má nọng Xọn. Khong hảư khék cón lơi. 300 cón nị, má, má nọng Xọn, thưng cón nị. Mè khoi má xí phụt lẹo. Nị pì nọng đớ, côn chaư háu au pay ỉn chụ, nhá lọm nưng nị, pua ngơn pay chăng ỉn, bấu pua ngơn pay chăng ỉn, nhá xí cọ kho téng ngơn, khai khoi tô nưng. Má bấu pua ngơn, po lẹo nớ, pua ngơn. Má pay ỉn, má pay ỉn chụ cọ pên nơ nớ. Mèn nạ. Bản nơ nạ nớ, hả, chaư, khẹ măn nạ, hả, xong, quá pi nị ók và, hai khảu. Hảư đu đi, khẹ mưng cắp nọng thưng mương mảy, té măn nạ, hảư cốt dàng nị chí nị. Pên tớt quá bản nơ quá. Bản nơ lo. Ờ, tí xút nơ té thúc chaư mảy, đẹo đu, thả nị pên xí nơ lẹo nớ. Má xí, măn chí pên xảy xửa túc dàng lơi. Bả pơn đảy xí măn chí tai lẹo nớ. Lụk ók. Lụk ók, dú lo. Côn dú cóng đu phả măn ứt xự pên, mèn ík. Nặn báo cắp phổm bấu huôi tai lẹo cọ. Cọ hả măn mí bá ừn pay hết. Nị lẹ, té nghịa nị lơi. Bấu và lơi khắp, măn mí bấu đảy, xạ mắc côn dú cóng. Chaư, chí má cắp nọng xí xao nớ, báo đảy bắc cương bản nơn, khảu tí xam khảu chụ xao điêu căn ê, tí pôn nơ chăng lô ăn đaư lơi. Pôn nơ lơi. Cọ nà, bản. Pì nọng bản phổm, bấu mí ăn đaư. 300, 300 pay 8000, 9000, ải nhăng háu xí mè nị nọng nọng đớ. Ăn nhăn tinh lai. Tinh lai, piến thệt văn nị, nị pên nhăng, chụ pì nọng. Chụ nả đớ, pả bấu mí ngơn đớ, chí tham nọng ton đớ. Cớt khaư chụ nả lo, pả pay lẹo, mưng ô, ải chí cón đớ, mí ngơn nạ xí hả ải, ải mí ngơn nị chăn xí nớ, mưng chăng hả ỉn đớ, té pả bấu mí ngơn nạ, mưng nhá hả ỉn ton nặn, măn chí pên xì lẹo xắc chí phủ lai tô đớ. Pay nọng lông êng đớ. Té. Hảư pay nả lẹo ngơn nọi đẹo cọ dên nọi au, ngơn niêu cọ dên niêu. Ôi, té cạ chai. Bả lo nớ, nị té pên phe nớ. Lượng điêu ỉn nạ, cạ chắp khay, cạ chắp ngơn. Cạ chắp ngơn té. Ăn đaư dợ nớ cọ pay. Khaư cọ pay, khaư chí au. Má pay. Má xí, cu chí khửn lơi, xía má chák cạ chắp ngơn, chaư, chảu pì nọng đớ, pên neo nị là ík, xuống ík chạu nớ, nưng, té mí ngơn chăng pay, và xong, bấu mí ngơn nhá pay, mí nọi cọ nhá pay, tinh nơ cọ nhá tinh lơi pì, ngơn hảư chí bấu po, ngan pay ỉn tượng lơi. Hả chem chí, tí len chí pay, ôi, xí nị, tham. Măn đảy hốc bươn, tham, côn pơng hên, bấu đảy tham nị, khảu pì nọng pay, chảu, tí nghiệp nớ pì nọng nớ, khẹ té. Và khảu ngay, và măn nạ, nộn nị, a chịp lượt thườn măn chí khạ nát nạ. Chụ nả mưng au pay nớ, ải nị. Cu lo. Chụ nả nạ mưng au pay ỉn nớ. Té và nơn nị măn. Tang đớ, tang đớ, nị lẹ, chụ nả mưng cọ au pay nớ, hảư lạ chảu pì nọng đớ, chụ nả hảư má là pì nọng, chảu pì nọng đớ.